Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер, бу Австрийский Алтаец каналда. Мен иштиҥ ортозында тоолу сӧстӧп айдып койойын деп. Меге Улаган аймактаҥ Айдыҥ деп атту алтай уул связьга чыкты. Онойдо ок ол јӧмӧди мениҥ ижимди, ол Андрей Адарин деп уголовник, провокатор, менеҥ болуш сураганла колбой, анаҥ да арткан ӧскӧ сурактарла. Мени алтай албаты туку ыраак Улаган аймакта кӧрӱп турган эмтир. Меге, чынынча айтса, коркышту јакшы, мениҥ јӱрегимге. Ого, эйе, быйан. Оноҥ улам дезе јӱк ле мен јаҥыскан эмес, оноҥ улам мени алтай уулдар јӧмӧп турганы, поддержка беретени јакшы. Ол Бердниковко удура митингтерде ӱч катап «Тӧс Тӧргӧӧ алтайского народа» деп организация баштаган болгон. Оноҥ улам дезе мен оны јаан быйанымды айдып јадырым.